Hello, jante e shipu Konyak jatnyu. Nagamese me ngaolak she ma, mi e jai pha ma, she tai. Toman ngao me ngaolak she ma, along le mai, ye shing ok, hatüo jingne. Hai, hüke ngao ha shepu, hüke ngao pu yang, hüke i ha shepu, hüke i pu yang she. Numan-e ling yi keo she, üwangne hatüo request ne mengnang. Tao naha me, naha ne ngohwante, jai hampu ngaolan, numan te jai tamlak jingne pei ngohnang, ngao ting hia ngao lei, hatüo, numan-e comments me, nyane shon pha. Tao naha ne ngohwante, jai hampu a. Patkai Mountain she jai hampu, hatüo shengha jingnyu tang me ngohpu, phao nyu ja ngohnang. Üne jen me ho, me tang yo pei ne ok. En wam sha, hatüo yikao me tang yo pei ne ok. Hatüo phao Mountain ja ngohnang, hatüo ma. Hatüo nyu ya, Patkai Mountain she, hatüo te nyak hampu ja she, jai hampu ja. Naha ne ngohwante, naha me ngohwante. Hatüowa ngao ting hia ngao lei. Hatüo comments me nyanyange shon pha. Patkai Mountain ne yeji, she mo comments me nyan kei. Hatüowa ütingpa aja, Patkai Mountain aja, she ipu comments me nyan kei. She hatüo request ne mengpu ngao inang. Üne, ütingpa me hatüo Patkai Mountain ne meng kema. Hüke hangne ang pei. No, taowe, hatüo i hüte no. Hatüowa, lai me, nyane ngohnang she inang. Shingpa manpalan-e ipu a. Imante taowe tong hempu ja, ülao jat kahtalante. Patkai College a tima pa ngohnang, hüpoi, Patkai Mountain a ampu me ngoh pei. Üne numan-e lai me, ye i hempu he, i hempu e, she i tong hempu ja taowe. Tongwante, iman-e ipu, lai me pa nyüo hempu ja, i hempu ja. Hüpoi, nyoi jing a ame ngoh pei yeshing, no. Mi kahtalan hüke, khongkümpu hüke, i hempu ja. Taowe tongwante. Hatüowa Patkai Mountain a ampu me ngoh pei ao yeshing, lai me yenyan. Nagaland pa Patkai Mountain pa ngohnang she pa i nyan, no. Hüpoi, nyoi jing a yenyan. Hatüowa hangjingne. Patkai Mountain, Nagaland me ngohnang, Mon District me ngohnang. Hüke nyan ha shepu ja, no. Üjinpu. Hüpoi, hüke hangne yenyanpu. Hatüo Konyak toman-e shingha. Hatüo hangne yenyanpu, Mon District me Patkai College, Patkai Mountain ngohnang she, hangne yenyanpu. Mi aohing mik takpu jingne. Toman nyoi jing kahmük me hatüo Patkai Mountain ngohnang she, ihu yetaipu jingne, yenyanpu ya. Lai me pa a Patkai Mountain Nagaland me ngohnang she nyan. Üne nyoi jing yenyan. Aohing nyoi kahtok me ngoh, hatüo nyoi jing yenyan. Hangne, hatüo aohing mik takpu. Toishao. Hatüo toman-e shingha. Hatüo jingne, hatüo Patkai Mountain, ütingpa me hatüo Patkai Mountain ne meng kema, hatüo nyoi jing a, shimei yamapu nyoi jing ja ne ling kema meilak she taowe, tainang. Hatüo me jupiang jaja kaiyange, üne, lampong shengha me, lingpu ke, tangpin, lingyange, no, hüke, yonge shimei yamapu nyoi jing ja ne ling kema, mi Naga kahtalan, ülao state lan, India kahtalan, foreign kahtalan, khongkümpu jamlak, Patkai Mountain te lailak jingne. Tao, hatüo, taipu ngao inang, numan te. Hatüowa hangne lo pei. Patkai Mountain Konyak, nyoi jing me, Mon District me ngohnang shepu hangne lo-e, ngoh pei. Hatüo toman Konyak, toman-e shinglak pongpong. Shapa toman hatüo ngai tamlak pongpong. Hatüowa Mon District me ngohnang. Hatüowa Konyak jaka me ngohnang. She toman-e hatüo ngai tamlak pongpong. Hangke ngailak. She ma sha ipu ke. Hatüo nyoi jing shimei yangmapu ja ne lingya, no. Cross jaja lingya. Ülam lam ma decoration lingyang, no. Jingyange YouTube ma ngohnangpu. Hatüolan kemyange, hatüo video shon kema, Patkai Mountain a, lai me hei, iye, jai hempu. Na phei hei, jai hempu. Ütingpa me Patkai Mountain a ngohnangpu, Mon District me, no. Mi-e hüke shinglak, hüke jailak. Üne khongkümpu hatüo te lailak jingne peilak. Mi aohing mik tak yange, toman nyoi jing apu. Hatüo lo-a tampu khei. Ao shingpu sha iman nyoi. Ülao kahtok te ya ai talak. Toman hüke ngoh kema. Toman ne hai. Hatüowa ngai tamlak pongpong. Toman nyoi jing me ngohnang, toman jaka me ngohnang she toman ngai tamlak pongpong. Mi ülao jat kahtalan-e mi kahtok te ya ai ta yang phei me toman saplak. Hatüo jingne toman Konyak jatnyu te request ne mengnang, toman jaka me ngohpu, toman nyoi jing me ngohpu a, ye ang, hangke ha, na charibo lage, na, mi na, Nagamese ne. Toman-e tikyange hatüo anglak pongpong, hatüo shime yangmapu nyoi jing ja ne linglak pongpong. Mi ülao jat kahtalan shi kahtok me ngoh kema, hangshin ne shime yangmapu nyoi jing ja ne ling ha shepu. Dzükou Valley kih-e, no, Saramati kih-e. Puliebadze, Roshan College tang me ngohpu Puliebadze, hatüo ja kih-e. Yonge shime yangmapu nyoi jing ja ngohnang hatüo. Toman nyoi jing jaka me ngohpu a hangne, hüke-e. Lowa angpei ko Naga kahtalan. Hatüo toman shapa ngailak pongpong. Hatüowa government yikham tange develop peiyange linglak hüya, personal ne linglak hüya, üne hakpa lungpalan-e, shinghei ngin ngohpulan-e linglak hüya, hatüo decision yahlak jingne. Konyak jatnyu te, Konyak aye yong hamba na meilan te request ne mengpu ngao inang. Toman nyoi jingpu hatüo linglak jingne, ling kema meilak she request ne mengpu ngao inang. Ne pa, kai ngapu me, yewang yengu ino, pa we pe no, meng win pha, üne, hatüo ütingpa me, Patkai Mountain ne meng, ya, ye mengpu he mengpu, hatüo comments me nyanlak jingne, shonlak jingne, hatüo request ne mengpu ngao, shukun-o jane tampu, phu shui.